Ino PAM te yo bogo coa bioa yo gi. Nama dah, Bak, te kemliak dah, Bak. Jano ka ko coa ko bayar bulen yo yo? Bayar ku, balik ku rebaik 2 bulen tu. Caci bilai ku eko yo. Kemliak ne. La ilaha illallah, geno ne tepcot selang yo yo? Je ko kemliak dewek deh je. Geno sampai tun mecot je yo? Ko je. Uku bi bayar, Bak, tukang semen. Asa ku ko coa ko bayar ko je ya. Bak, lui ku tukang semen dah, Bak. Coa ko bayar, uleak ne je tado tun mecot do o do. PAM te yo. Asa ku silam cak tu luyuan ya. Dia keliak. Gitu am beteret bae gak te dah tepcot tadi. Wak, Wak, Wak. Oi. Ku mau mecot bioa ku. Woi, coa uku mecot bioa nu, haram, haram. Uku keliak ku bioa ku tepcot bioa, Wak. Coa uku mecot, uku keliak bioa ku tepcot. Oi, keliak uku kumu ya. Lem minggau yo bukan mecot bioa te, woi. Wah, haram, sumpah. Oni coa uku mecot. Ulah ya kumu gaga mak bioa tun, mana mau kumu siksa kubur ne. Si lem kubur o kumu kena bioa. Tendua mayat ku ngabia lo kumu. Ko yo sekada ne. Ko yo betuk ne, uleak ne kuniko die. Ko coa ko bayar. Bacayo igai, Tamang, ya. Tamang, kumu bau ngau ku atai nada ne kumu. Ge bau nada dengan. Nada ne kumu ge cataro ne ge do cat canam hidup, Tamang. Cat canam lui belanjo bau. Calakau. Cako bau nado, Tamang, kumu ya. Ko yo fitnah ko ye. Nada ne bae dah, Bapak. Oh, nada. Ko yo mutu dalam timun. Anu kumu dah. Nada naraku. Ko yo mak ko minta. Gula ya. Potongan nyo anu ne, gero potongan anu? Hati anu potongan nyo, gero potongan anu? Weh, si bi badak, Pak, si lo anu kumu. Berapa? Uku bae kot mangan tok mito. Si gero dan nyo anu lak udi yo se babilai yo. Arak PAM dan cok sudah badak bila bedek negosiak. Kue dok kup jauh batak ini. Ko ye. Si banyu tok